Beking teh manis deng roti for sumokol. Yuhu, halo samuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Kase ator dulu tu rambu seperti biasa supaya nyanda fugado. Kong let's go langsung jo ka dapur. Napa kita mo kase sadia gelas, tape maksud oreke. Lanjut ambe dia pe daong teh dengan gula karena rupa deng kita da bilang tadi, kita mo beking teh gula. Itu aer panas so jadi, kita so se mandidi tadi, jadi ini kurang mo se taru di gelas. Kita taru dua-dua tu gelas, kase stenga full. Abis itu langsung jo kita se pake daong teh, kita ambe yang baru karena yang kemarin-kemarin punya so se buang. Biasanya katu kwa memang kita ja dua kali pake, 2 hari punya maksudnya. Sayang tu kalo mo buang, dia masih bawarna coklat. Nyanda lupa depe gula kita se taru karena apalah teh gula tanpa gula, iyo to. Nah, daong teh dengan depe gula so menyatu di dalam aer panas, langsung jo kita goyang-goyang kase campur. Kong karena tadi kita da taru depe aer ini nyanda full, jadi kita mo se tamba aer supaya so bole mo minum. Biasanya depe teknik memang bagini. Karena kalo mo kase taru aer panas samua, oreke mo tunggu 1-2 jam dulu baru mo minum katu. Nah, so siap skali ini teh gula dua-dua. Kita mo pi bawa di luar di meja. Mar kita mo se manimpang jo dulu napa tu meja, co ngoni lia kwa. Kalimburan sama deng abis huru-hara. Jadi laju-laju jo kita se manimpang-manimpang. Kita mo se buang depe sampah-sampah yang so nyanda tapake. Supaya sadap mo lia le ka sana, iyo to. Apalagi mo baminum akang, mo basumokol akang tu meja. Dia pe sampah deng piring kotor kita pi bawa jo dulu ka sana di dapur. Kong kita dapa lia ini bed cover kita da cuci, mo se jumur dulu ka sana di muka. Biar katu depe matahari malo-malo, mar yang penting so se bangin-angin jo, iyo to. Supaya kalo depe matahari datang le, sudah dia so standby di muka rumah. Kong BTW anyway busway, sana ngoni dapa keker kita pe pohong lemong yang depe buah pe banya skali tu satu pohong, nintau le kiapa amper rupa so mo metong, so kuning-kuning. Nah, kong jeng-jeng, sana kita pe pohong gedi so jadi kendoon. Rupanya sadiki le so bole mo pela akang, mar jangan dulu katu, masih baby-baby. Sebenarnya yang da jadi ini ada sekitar ampa atau lima pohong. Tu gedi laeng depe pohong-pohong so nda riki keker. Kong napa kita so di dalam rumah ulang. Tadi so klar beking teh gula, ini kita mo lanjut beking roti pake selai coklat. Sudah jo sebut merek kang, depe selai coklat apa. Pokoknya ya bagitu no, kita se pake hand sanitizer dulu ka sana tu tangan, kong napa dia tu roti. Mo beking roti ini for tape diri sandiri dengan tape laki. Ya, rupa deng depe judul katu no. Sumokol kali ini disponsori oleh roti dengan teh gula, mantul to. Masing-masing torang dua lapis roti pake deng selai coklat di dalam, so mantap skali itu for tenaga. Apalagi se par deng teh gula to. Ada yang ja bilang, "Aduh, gula, gula, gula terlalu banyak." Aduh, keru eh. Kalo kita pe diri sandiri biasanya cenderung gula rendah kwa. Jadi teh gula tiap hari tu musti wajib. Nah, so klar kita beking tu roti, kita se bale jo dulu ka sana depe selai, kong lanjut basosapu. Sebenarnya ini lante so sosapu, mar karena tadi kita pe anak dua da bamakang di sini, jadi dapa lia to depe, apa, bekas kukis-kukis dorang da makang akang, da taciri-ciri di lante, jadi kita musti sosapu kendoon. Ceritanya gara-gara cuma dekat deng kamar mandi, jadi depe abu kita cuma da se buang di kamar mandi, kong kita sirang akang ka sana, abis itu se bale ulang tu sosapu. Oke deh, ini kita ambe jo dulu tu roti deng teh gula, kita taru di meja supaya so bole mo minum deng mo makang tu roti, karena masih banyak kegiatan le yang musti mo beking. Akhirnya bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak so bauni. Kalo ngoni dapa tengok ni video, jangan lupa like deng komen akang ne. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Jangan bosan-bosan bauni ne. Dadah!